GKPS Padang Bulan Medan, atap pe inang na i luar ni GKPS Padang Bulan Medan. Malas uhurta, janah tarpuji ma Tuhanta, halani ipadipar dope hita hubani tahun na baru on. Janah tarima kasih homa ihatahon hita hubani Tuhan, halani boi dope hita pajumpah bani panorang on, tarlobih ma sadari on ipungkah hita ma kebaktian marhari Selasa na adong i seksi inang GKPS Padang Bulan Medan. Halani ai bani panorang on, hanami mangindo hubani haganupan hita inang na adong i GKPS Padang Bulan, ase mambere uhur pakon panorangta untuk mandihuti kegiatan na adong i GKPS Padang Bulan, khususni ma sahali saminggu hita mangadongkon kebaktian PA marhari Selasa. Sonai ma ipadas hanami hubani hita haganupan. Salom. Tarpuji ma Tuhan, na mambere panorang banta, boi hita mandihuti ibadah tumpuan inang sadari on. Tema ibadahta ai ma hidup beriman kepada Allah. Ibere hanami panorang banta, laho bersaat teduh, martonggo secara pribadi. Amin. Puji hita Tuhanta, mandoding hita, Haleluya nomor 305, ayat 1 pakon ayat 3. Martumpu ganupan manombah Tuhan. Martonggo ma hita janah manjaga, ase totap ma haporsayaonta. Dodingkon hita ayat 3. Kita satukan hati, kita berdoa. Bapa di dalam surga, Allah yang kami puji, yang kami sembah, yang kami tinggikan, yang kami muliakan, Allah yang terus memberikan kekuatan, menambah-nambahkan kesehatan kepada kami. Sungguh kami bersyukur, ya Tuhan, pada hari ini kami seksi inang mulai mengadakan tumpuan sekali seminggu yang dimulai pada hari ini. Terima kasih Tuhan untuk waktu yang Tuhan berikan. Terima kasih untuk keberadaan kami masing-masing. Terima kasih ada hati yang rindu untuk boleh memuji Tuhan, untuk boleh mendengarkan firman Tuhan, dan kami juga bisa bersama-sama menyampaikan doa-doa syafaat kami. Terima kasih Bapa. Terima kasih Tuhan, biarlah Engkau yang menolong kami, masing-masing inang di mana pun berada pada saat ini. Mungkin mereka juga yang berada di kantor, mungkin mereka juga yang berada di rumah atau di mana pun mereka ya Tuhan, biarlah Tuhan yang menolong supaya setiap kami bisa mendapat berkat dari Tuhan lewat ibadah kami pada hari ini. Biarlah kuasa Roh Kudus menuntun, mengajar-ajari kami. Berkati setiap petugas ya Tuhan yang ambil bagian di dalam pelayanan ini. Begitu juga dengan Inang Bivo Narsinta Manik yang akan menaburkan firman Tuhan. Biarlah Tuhan yang mengurapi dia supaya kebenaran firman Tuhan bisa dinyatakan. Begitu juga dengan pemusik kami, Saudara Andre Sinulingga. Terima kasih Tuhan, biarlah Tuhan memberkati, lewat musik juga kami semakin bersukacita untuk memuji Tuhan. Terima kasih ya Bapa, Engkau berkati juga singer yang mendukung acara pada sore hari ini. Terpuji, termulialah Dikau ya Tuhan, ampunkan kami di dalam dosa dan pelanggaran kami. Biarlah Engkau yang melayakkan kami Tuhan, untuk kami boleh datang masuk ke hadirat-Mu. Terima kasih Bapa, terpujilah Dikau. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Sihol ma hita laho manangar ambilan, na iboban juak-juak-Ni inang penginjil wanita Narsinta Manik. Alo-alo hita hata ni Tuhan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 116, ayat 1 pakon ayat 6. Na monang in do da use mangankon buah ni hayu hagoluhan in. Na monang in do ningon gabe tiang i bagas rumah ni Naibata in. I rumah in tongtong ia marianan manjujung goran ni Jahowa in. Dodingkon hita ayat onom. Martonggo ma hita. Iramoti, ipasu-pasu Ham do torus pardalanan ni goluh nami Tuhan, gabe boi hanami das bani tahun 2021 on, janah mangulaki use hanami mangadongkon PA inang sahali ibagas saminggu. Tuhan haganupan in, halani ipasompat idop ni uhur-Mu hanami, manlewati haganup na masa na ibolus hanami Tuhan bani tahun 2020 na salpu in, janah boi do hanami margogoh das bani panorang on. Haganupan in Tuhan, martarima kasih hanami hu Bamu. Janah bani panorang on Tuhan, sihol ma hanami manjalo hata hagoluhan na hum Bamu. Buka Ham uhur pingkiran nami, sehingga hanami Tuhan boi manggoluh, boi mangimani setiap firman-Mu na ijalo, na itangar, na iparimbagaskon, na ihagoluhkon hanami, akan membawa kebaikan, haluahon, bahkan keselamatan na jumpah hanami bani ujung ni goluh nami. Holong ma Ham, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amin. Hita haganupan inang, ambilan banta bani panorang on tarsurat bani Heber bindu 11 ayat 7, sonon ma tarsurat bani Bibelta. Marhite haporsayaon do ipauli si Noak ibagas biar parau, bahen haluahon ni sidea na sajabu, dob ijalo pangungkapon pasal na so boi idahon ope. Marhite ai, iuhum si Noak do dunia on, anjaha gabe itean ma hapintoron na humbani haporsayaon. Bani bahasa Indonesia isobut sonon: Karena iman, maka Nuh dengan petunjuk Allah tentang sesuatu yang belum kelihatan, dengan taat mempersiapkan bahtera untuk menyelamatkan keluarganya, dan karena iman itu ia menghukum dunia, dan ia ditentukan untuk menerima kebenaran sesuai dengan imannya. Tibar jai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan inang. Age pe das bani tingki on, hita beribadah i rumahta masing-masing, marhitehon ni na torus ope pandemi COVID-19 melanda bangsanta on. Jadi, tong ope hita mangadongkon persekutuan inang i rumahta masing-masing, tapi porsaya do hanami lang mamorui semangatta on ibagas na laho marparsaoran pakon Tuhan marhite ibadah PA inang bot ni ari on. Hita ganupan inang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilanta on patugahkon sada halak sosok na margoran si Noak, na betul-betul komit ni ibagas na marhaporsayaon, lang tanggung-tanggung, lang ragu-ragu, lang satongah-satongah, tetapi terus humbani bulat ni uhurni. Ai do se boi terjadi segala sesuatu na idarat ni pingkiran ni jolma, yang tidak pernah terpikirkan oleh orang, itu yang terjadi di dalam kehidupannya. Itu semua adalah karena imannya yang begitu kokoh, imannya yang begitu peduli, imannya yang begitu hot hubani Naibata, age pe aha na terjadi bani goluhni. Ai do se ihatahon bani teks ni ambilanta on, marhite haporsayaon ipauli si Noak ibagas biar parau bahen haluahon ni sidea na sajabu, marhite haporsayaon. Karena kalau tidak berdasarkan iman sebenarnya, maka tidak mungkin patuh seseorang hubani parentah ni Naibata, na terkadang tidak masuk bani paruhuran. Masih sobut hanami songon na lang masuk bai paruhuran parentah ni Naibata ketika itu, halani daoh do sidea hun lautan, jauh daripada perairan tempat ni sidea. Sepertinya mustahil akan terjadi banjir, mustahil akan terjadi tsunami atau hal yang lain, karena mereka sungguh jauh dari tepi lautan. Tetapi ai ma na inubuatkon, na ihatahon Tuhan hubani, nini ijai, ibagas biar parau. Anggo bani bahasa Indonesia lebih jelas ihatahon ijai sasintongni, bani bahasa Indonesia lebih jelas, karena iman maka Nuh dengan taat mempersiapkan bahtera. Karena iman dengan taat Nuh menaati semua parentah ni Tuhan. Nah, jadi terkenal do sasintongni Noak manggoluh ibagas haporsayaon, anjaha pambahenanni haganupan berdasarhon haporsayaon. Apapun yang akan dia lakukan, aha pe na sihol ihorjahonni, totap do selalu berdasarkan dan berlandaskan haporsayaon hubani Tuhan. Makani bani teks ni ambilanta on, boi ibuat hita piga-piga hal humbani pargoluhan ni si Noak, na parlobei sahali halani imanni hape gabe boi maluah sidea sakeluarga. Karena iman humbani si Nuh, maka seluruh keluarganya diselamatkan. Bahkan kalau kita mengingat apa yang isuratkon bani 1 Musa, ai lang pitah keluargani, tetapi haganupan jenis-jenis ni makhluk hidup yang diperintahkan Tuhan hubani ipamasuk hubani kapalni ai, maka itu semuanya menjadi awal daripada kehidupan yang selanjutnya, kehidupan yang baru hubani hewan-hewan pakon na legan ai. On ma banggal ni dampak pangkorhon ni haporsayaon. Dob konsi ijaloni parentah ni Tuhan ai, lang ragu-ragu ia ibagas na padearhon kapalni. Dob konsi ijaloni parentah na humbani Tuhan ai, dengan bulat hati dia melakukan seperti apa yang Tuhan perintahkan kepadanya. Jadi lang lebih dengar-dengaran dia dengan orang lain, sahabatni, hasomanni yang ada di sekitarnya. Anggo bani panorang ai, halak na adong i lambungni haganupan mantartawaisi, bahkan mengejeknya, bahkan mengeluarkan kata-kata yang tidak baik, na lang memotivasi, na lang memberi dukungan hubani aha na ihorjahon ni si Noak bani panorang ai, tapi justru mematahkan semangat, dan mungkin tidak hanya mematahkan semangat, tetapi sekaligus juga mengejek. Mangkatahon, na dob lang waras, na dob seda pikiranni. Halani aha? Halani ia mando sahalaksi mangimbang jolma simbuei. Lang pitah sada lawanni, tetapi banyak sekali na saangkatan pakonsi sasintongni, lang be mangkorjahon aha na iharosuhkon ni Tuhan. Mereka sudah melakukan jauh daripada apa yang diperintahkan Tuhan. Mereka menentang kehendak Tuhan marhiteihon ni na mansuhun-suhuni ataupun yang melakukan keinginan-keinginan daging mereka. Maka ihatahon ijon, lang ongga hape soya-soya halak na marhaporsayaon bani Tuhan. Sekalipun sepertinya mustahil do bani panorang ai, na ihorjahon ni si Noak ai, tetapi nyatanya itu membuahkan hasil yang besar ibagas goluhni. Maka ihatahon ijai, marhitei haporsayaon ni si Noak, iuhumi si Noak do dunia on. Nah, lang pitah haluahon na ijaloni pakon keluargani haganupan, tetapi nini iuhumi do dunia on. Orang benar akan menghakimi, menghukum orang-orang fasik. Parjahat iuhumi halak parpintor. Ai ma banggal ni pangkorhon ni haporsayaon ni si Noak bani panorang ai. Lang pitah dirini keluargani iselamatkon, tapi nini ijai tangkas isobut marhitei ai iuhum si Noak do dunia on, anjaha gabe itean ma hapintoron na humbani haporsayaon. Ingat hita, sada tokoh homa bani buku Job, isobut do homa ijai, bahasa Job pe ai ma sahalak na daulat, sahalak na botul-botul homa marhabiaran humbani Naibata. Ingat hita. Jadi, bani teks ni ambilanta on adong na tangkas isobut ijai dua halak, sada si Noak, sada si Job, na bonar anjaha na daulat i tongah-tongah ni halak na sasundut pakonsi. Jadi halani bonar anjaha daulat do ia, haganupan goluhni marhasoman Naibata. Aha pe tindakan na idalankonni, aha pe horja na ihorjahonni, nini ijai haganupan ai marhasomankon Naibata do ia manggoluh. Jadi kadang-kadang on do na ngalut ibagas pargoluhanta untuk memilah dan memilih mana sebenarnya kehendak Tuhan, mana sebenarnya sura-sura ni dunia on. Anggo iperhadapkon ma banta dua suara, dua suara yang harus kita pilih. Suara dari teman, suara dari saudara kita, pakon suara ni Tuhan. Sipata, halani sora ni hasoman, sora teman kita, sora tokoh yang kita idolakan, kadang-kadang sekalipun itu kurang benar, kurang sintong, bahkan mungkin sedikitnya naluri kita berkata, lang dear anggo ai iihutkon, anggo ai ihorjahon. Tapi karena mengingat pertemanan, mengingat persahabatan, mengingat keakraban kita pakonsi, boi do ibolakangkon hita sora na pintor, sora na sintong na humbani Naibata, na sasintongnya itu adalah manuju hubani hagoluhan. Sementara sora nongkan ai, boi do mamboban hita hubani hasedaon. Tapi karena kita takut kehilangan sahabat, kehilangan saudara, kehilangan teman-teman, maka ai ma, ihutkon hita ma. Ihutkon hita ma, tanpa memikirkan konsekuensi humbani pilihanta na salah nongkan ai. Nah, ijon do hita haganupan inang na porlu songon komitmen ni si Noak on manean komitmenta ibagas na marhaporsayaon. Tanpa teleng aling-aling, laho pabulatkon uhurni, mematuhi setiap parentah ni Naibata. Anggo iibaratkon hita parentah ni Naibata ai, lengkap dengan titik komanya, tanda bacanya, semuanya itu tidak ada yang tertinggal satu pun na ihorjahon ni si Noak. Semua dia lakukan persis seperti apa yang Tuhan aturkan kepadanya. Sada pe lang na tading. Sonaha banggalni, sonaha ukuranni, untuk aha, nah, semuanya dia patuhi. Ase hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, lang ongga soya goluh ni halak na ibagas haporsayaon hubani Tuhan. Age pe memang harga yang dibayar untuk itu sangat mahal. Maningon berjuang keras do hita mandompakkon goluh na i tanoh on. Tapi totap ma haporsayaonta hubani Tuhan. Mase, halani jumpahan ulih do use hita magira na dob ipasirsir Tuhan hubani halak na setia. Na setia. Torus ipake hita hata na setia, na ronsi ujungni. Halani ihatahon, anggo lang gabe galek nasiam das hubani ujungni, maka dapot nasiam ma aha na menjadi sura-sura ni uhur nasiam. Marhaporsayaon hubani Tuhan, itu berarti totap pongkut membangun pargoluhan ibagas harosuh ni Tuhan. Lang ibagas harosuh ni hasoman tumang. Ase ganupan hita maluah. Marhaporsayaon mararti ma ai mangondoskon goluh hubani Tuhan tanpa rasa kuatir, tanpa ahap biar, tene. Tanpa ai. Marhaporsayaon hubani Tuhan, lang mabiar kehilangan apapun yang kita miliki. Hasoman, jabatan, kuasa, lang pala mabiar. Anggo tongon-tongon do marhaporsayaon hubani Tuhan. Artini hita haganupan marhaporsayaon mararti do ai maningon do boi isasuaihon hita parsahapan, pangakuan, pakon pandalankonon. Teori dan praktek harus seiring, sejalan. Ai do na marhaporsayaon. Jadi lang hatahononta, haporsayaon bakku, horja bamu. Nah, halani nini bani Jakobus ai pe, iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Nah, ai do na ididah hita bani teks ni ambilanta on, ase jadi ma hita gabe orang-orang yang terus-menerus setia ibagas haporsayaon, dan taridah ma ai homa ibagas pangabak, pambahenan ronsi panggulmiton ni goluhta. Harga do bani Tuhan goluh ni halak na porsaya. Halani ai lang ipaturut hita on magou. Karena kehidupan orang-orang beriman sangat berharga bani Tuhan, maka Dia akan membebaskan kita, maka Dia akan memberikan kita keselamatan humbani bage-bage ni mara bahaya na mengancam kehidupanta. Marhaporsayaon berarti kita harus mengharapkan dan berharap, walaupun itu lape ididah kita. On ma na ginoran haporsayaon. Berharap age pe lape ididah kita. Tapi domma iyakini hita, itu sudah menjadi milik kita. Jadi on ma na porlu ra age ibagas goluhta bani panorang on, masa-masa pandemi on, haporsayaon ai maningon totap ipalobei hita. Ase ai ma na manlobei hita tongtong ibagas na manoruskon pardalanan ni goluhta on. Atap na piga dokah nari pe pandemi on, tetapi kita berjalan marhasomankon haporsayaon na humbani Tuhan. Songon temanta na mangkatahon, hidup beriman kepada Allah agar perempuan memahami bahwa dengan berimanlah kita dimampukan menjalani kehidupan yang penuh dengan tantangan dan cobaan. Jadi adong do jaminan hubanta. Anggo ibagas na marhaporsayaon do hita, itu merupakan jaminan yang sangat berharga laho mandalani goluhta on, lang anjaha tarbador, lang anjaha tarmela hita bani pardalanan ni goluhta on, asal ma marhaporsayaon. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, bani ganupan dear layak ampa idop ni uhur-Mu, na totap mangondoskon firman-Mu, na menjadi kekuatan, semangat, pakon kehidupan bannami. Pasu-pasu Ham hanami haganupan inang on, ase gabe inang na totap memiliki haporsayaon na kokoh, na kuat, sehingga itu menjadi alat bannami laho mandalani pargoluhan na gok tantangan pakon hamaholon, bahkan habiaran pakon hagobiron, tapi sadokah hanami marhaporsayaon, ijai do hanami mangahapkon kekuatan na mardapot-dapot na hum-Bamu. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Kita sudah mendengarkan firman Tuhan. Terpujilah Tuhan yang terus memberikan kekuatan bagi kita. Kita merasakan kemenangan saat Tuhan bertindak. Kita bernyanyi, "Ku yakin saat Kau berfirman." Kita nyanyikan lagu ini sebanyak dua kali. Ku yakin saat Kau berfirman, ku menang saat Kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataanMu. Ku aman karena Kau menjaga. Ku aman karena Kau menjaga. Ku kuat karena Kau menolong. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataanMu. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizat-Nya disediakan bagiku. Puji yang kau dan dimuliakan. Biarlah lagu ini menjadi penguatan bagi kita. Saat kita mendengarkan firman Tuhan, kita semakin kuat. Kita nyanyikan sekali lagi, "Ku yakin saat Kau berfirman." Ku yakin saat Kau berfirman, ku menang saat Kau bertindak. Hidupku Sonang hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Bapa nami na i nagori atas, puji pakon terima kasih Tuhan, ihatahon hanami hu Bamu, halani dear ni pangiring-iringMu bani goluh nami. Ihasomani Ham hanami Tuhan, humbani puho na sogot. Ihasomani Ham homa hanami bani haganupan aktivitas nami bani sadari on Tuhan. Anjaha bani panorang on ibere Ham huban nami kesempatan untuk boi hanami Tuhan melakuhon ibadah nami bani PA inang hari Selasa. Tuhan, terima kasih Tuhan, ibere Ham huban nami kesempatan. Bani sadari on Tuhan, tongon ipungkah hanami ma ibadah nami. Ase Ham ma na turut campur tangan Tuhan bani haganupan hanami inang na adong i GKPS Padang Bulan. Ase tongon boi hanami dengan sungguh-sungguh mengikuti PA setiap hari Selasa Tuhan. Sehingga melalui ibadah Selasa Tuhan, boi semakin mananda Ham hanami bani haganupan goluh nami. Bapa na i surga, terima kasih ihatahon hanami hu Bamu bani kesehatan na iahapkon hanami bani goluh nami. Haganupan in iahapkon hanami halani pasu-pasu na hum Bamu. Tuhan, bahat do sihol sipangindoan nami hum Bamu, tapi parlobei ampunkon Ham hanami humbani salah dosa nami, ase talup hanami i lobei-lobeiMu. Bapa na i surga, martarima kasih hanami na dob itangar hanami Tuhan hata na hum Bamu marhiteihon ni ambilan na pinadas ni juak-juakMu inang bipo nami. Ase tongon Tuhan hataMu in boi marurat marbuah ibagas uhur pikiran nami. Anjaha boi in hagoluhkon hanami Tuhan bani haganupan goluh nami. Ase boi hanami Tuhan lambin gogoh menghadapi haganupan situasi na roh huban nami. Bapa na i surga, sonai homa itonggohon hanami inang bipo nami. Ase Ham homa torus na manjagai mangkasomani ia. Mamasu-masu haganupan pelayanan ni Tuhan, sonai homa haganupan keluargani. Sehingga semakin hari inang nami on boi semakin heran untuk menaburkon firman-Mu. Bapa na i surga, bani panorang on martonggo homa hanami Tuhan untuk orang tua nami na lansia. Ase Ham torus na mambere kesehatan hubani sidea. Ham mambere kekuatan hubani sidea Tuhan, anjaha pangarapan na hum Bamu. Ase tongtong sidea ibagas gok malas ni uhur bani mandalani masa tua ni sidea. Bapa na i surga, bani panorang on martonggo homa hanami untuk haganupan niombah nami, niombah ni kuria-Mu, humbani na etek das hubani na dewasa. Ase ondos ma hu tangan-Mu haganupan Tuhan, aha pe na menjadi kerinduan ni sidea, ase Ham torus na mamasu-masu bani parsikolahan, bani tumbuh kembang ni sidea, sonai homa ni bani niombah nami na mencari jodoh, bahkan mencari kerja. Haganupan in Tuhan iondoskon hanami hu Bamu, ase Ham turut campur tangan mambere na terbaik hubani haganupan niombah nami. Bapa na i surga, itonggohon hanami homa ni keluarga na lape mandapot keturunan. Ase Ham homa Tuhan mambere kesabaran hubani sidea, Ham ma na menjawab setiap doa-doa ni sidea Tuhan, sehingga boi sidea marmalas ni uhur ibagas Ham, anjaha pasaut Ham sura-sura ni sidea Bapa, sehingga boi sidea lambin mangidah banggal ni kuasa-Mu bani rumah tangga ni sidea. Bapa na i surga, martonggo homa hanami Tuhan. Martarima kasih hanami bani na dob salosei ilakuhon hanami LPJ wanita. Tarima kasih Tuhan, halani boi do mardalan ibagas na dear. Ase haganupan in ondos hu tangan-Mu Tuhan, sehingga melalui evaluasi na dob ibahen hanami, boi in koreksi bannami Tuhan, sehingga boi mamajuhon bani PA untuk kegiatan nami Tuhan bani tahun on. Tarima kasih Bamu Tuhan. Sonai homa itonggohon hanami kuria-Mu na kurang sehat Tuhan. Na lang targolari hanami sada parsada. Ondos ma hu tangan-Mu, Ham na melawat sidea Tuhan, Ham na menjama tubuh jiwa ni sidea. Pasu-pasu Ham tambar na pinake ni sidea. Bahkan makanan minuman ronsi kondisi istirahat ni sidea Tuhan, Ham ma na mamasu-masu, sehingga haganupan in boi mangkorhon hamalumon hubani sidea. Bapa na i surga, buei do pergumulan na ihadapi hanami, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, Tapi haganupan in iondoskon hanami hu Bamu Tuhan. Pitah marhasoman Ham do hanami boi melalui in haganupan. Bere Ham hubannami gogoh, bere Ham hubannami kekuatan Tuhan untuk boi keluar bani setiap masalah nami. Bapa na i surga, sonai do homa Tuhan itonggohon hanami sahali nari, untuk PA nami, untuk selanjutni pe Tuhan, ase Ham na mangujur haganupan inang na adong i huria GKPS Padang Bulan, untuk setiap Selasa boi mengikuti PA nami Tuhan Yesus. Bapa na i surga, iondoskon hanami tonggo elek-elek nami on hu Bamu. Ipadas hanami ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo, tarpuji ma Ham Tuhan. Amin. Domma ipadas hita doa syafaat. Sonari, songon na laho mangujungi ibadahta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 340, ayat 1 pakon ayat 5, irik patumpu hita galangan. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus daging pakon tonduihon. Domma ipaluah au pujionku goranni. Dodingkon hita ayat na palimahon. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Tarima kasih Tuhan, banggal do pasu-pasu-Mu hubannami, hari lepas hari, goluhnami totap do iparmudu-mudu Ham, ipasirsir Ham, sagala na iporluhon hanami, pargoluhan di pardagingon, ronsi partonduyonnami pe. Halani ai Bapa, dob konsi itangar hanami hata-Mu firman-Mu, mangucap syukur hanami, marhite na mangondoskon, aha na dob ipaondos Ham hubannami, humbani pasu-pasu-Mu in. Pakei Ham ma in Tuhan gabe alat pakon hite-Mu, laho pabolagkon harajaon-Mu i dunia on, janah lambin martambah-tambah bilangan ni halak na porsaya, orang-orang yang beriman kepada Tuhan, yang sesuai perkataan beserta dengan perbuatan. Sehingga damai sejahtera Tuhan memenuhi bumi on, manggoki tanoh on Tuhan. Pasu-pasu Ham homa hanami haganupan inang, na dob mamberehkon panorang pakon waktu laho marparsaoran pakon Ham lewat ibadah kebaktian, PA inang bani panorang bot ni ari on, tarlobih bani inang nami na haganupan na dob lansia. Bere Ham tongtong pangarapan na manggoluh, tenger ni uhur, pakon pos ni uhur bani masa-masa hatuaon ni sidea. Torus do sidea homa iramotkon, ipelihara, ipadaoh Ham humbani bage-bage ni parmaraan, humbani bage-bage ni ancaman parnaboritan na sihol mandohori sidea. Bapa na i surga, tanda ni malas ni uhur nami, hu Bamu do tongtong hanami maronjolan. Padaoh Ham humbannami uhur gobir pakon uhur biar, ase boi hanami Tuhan tongtong marmalas ni uhur mandalani goluh nami siganup ari. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amin. Riap ma hita mangkatahon tonggo Ham Bapa nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saud ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amin. Jalo hita pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na tongtong mangkasomani, mamasu-masu hita haganupan. Amin. Horas ma hubanta haganupan inang. Shalom. Sampai jumpa use hita ari Selasa na roh on. Horas.